أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wo bee koolaa, n baadiŋ musilimoolu, n baadiŋ Aseek Ibrahima Jaasi gurupoo moolu, kabiriŋ nomba foloo ka taa nomba fulanjaŋ fo nomba sabanjaŋ. N na tankoo ɲinindiŋ koolaa Mansoo bulu, meŋ mu daafeŋo muumee bee Maariyo ti. N be tankoo ɲininna a bulu ka bo Seetaanoo la tooroo la, aniŋ a la marasali kuwolu. Seetaanoo meŋ keta kurulabuŋ feŋo ti ka janfa Allahu taala la neemoo muumee bee la. N be tankoo ɲininna Allahu taala bulu ka bo Seetaanoo la tooroo la. N be a damuta la niŋ Allahu taala too la, Mansoo meŋ ate le ye daaroo foloo, a be a labanna. Ate le ye a daali a la Kuraana baa kono, a ko: قل الحق من ربكم من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. A ko Kiilaa ye, sallallahu alayhi wa sallam, ali tooɲaa fo, tooɲaa ka bo ali Maariyo le bulu. Niŋ a diyaata meŋ yeŋ, a ye liimaaniyaa, niŋ a diyaata meŋ yeŋ, a ye kaafiriyaa. Allahu taala ye ɲiŋ ne daali a la Kiilaa baa ye, sallallahu alayhi wa sallam. Ite meŋ ko i be Ala taa fo la Ala la joŋolu ye, i be sembe la Allahu taala la le. I be meŋ fo la, i ye a fo i niŋ Ala teemoo la. Niŋ a diyaata meŋ yeŋ, wo ye a nooma. Niŋ a diyaata meŋ yeŋ, komi Ala ye a fo ɲaameŋ, wo ye kaafiriyaa kumakaŋo ɲiŋ ma. Bari Ala ko de, mennu kaafiriyaata, yankankatoo le parendi wolu yeŋ, meŋ diminta baake. Ala maŋ joŋolu forosee de. Ala ye n bula kuu-wo-kundiŋ na, a ye wo semboo dii n na le. A ye n fatandi kuu-wo-kundiŋ na, a ye wo semboo dii n na le, n ŋa a tu jee, aniŋ n ŋa a ke fanaŋ. N be a damuta la wo Allahu taala too la. N be a tentu la. Ate le Mansoo ti meŋ jarata ka tentu, kaatuŋ a ka neemoo meŋ ke a la daafeŋolu ye, i semboo warata baake. Hadamadiŋo a dooyaata baake ka wo neemoolu konti. Biriŋ i ye jaata kendeyaa soto, i ka taama i siŋ fuloo la, he Ala, daa-wo-dandiŋ diyaata i yeŋ, i si taa noo. Doolu be jee, wolu be laariŋ lopitaanoo kono, fo niŋ moolu ye i yelemandi. Doolu be siiriŋ pusu-pusoo kono, wolu buka taa noo dulaa to fo niŋ moo ye i maakoyi. He Ala, Ala ye ite so kendeyaa la, i ka taa i faŋ yeŋ, i ka naa i faŋ yeŋ, i be i niyo jii la, i be a selendi la. He Ala, wallahi, ɲiŋ mu neemoo le ti, hadamadiŋolu hakkiloo ka tambi jee la. Bari wallahi, ɲiŋ mu neema baa le ti. Niŋ i ye a je i be naafuloo miira la, niŋ i ye a miira i be duniyaa kuwolu miira la, jaata kendeyaa le be i bulu. Ala maa n kisi a la, niŋ wo kiliŋ tiɲaata, he Ala, a si jara ite ye duniyaa naafuloo bee soto, i ye a duŋ wo kuntu ɲiŋ kamma la i ye kendeyaa soto. Wo kamma la niŋ i ye jaata kendeyaa soto, Ala ye naafuloo dii i la, a maŋ a dii i la, ali ŋa Allahu taala tentu, wo koolaa ŋa a daani ɲiŋ kamma la a si n na baluuɲaa sooniyandi. I be lafiriŋ meŋ la, i ye a daani wo la, bari a tentu a ye jaata kendeyaa meŋ ke i la. Wo le ye a tinna Kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam, a ko niŋ i lafita ka Allahu taala la neemoo tentu, kana moolu jiibee mennu be ite ye santo, moolu jiibee mennu be ite ye duuma. I ye moolu jiibee. Ite ye futuu musoo soto, i ye a sindi, i niŋ i la dimbaa, alhamdulillahi, alhamdulillahi, ali maŋ foo ali daa baluwo la. Doo be jee, a maŋ musoo soto noo ka a sindi. Doo ye musoo sindi, bari baluwo mu a bulu porobuleemoo ti. Yaa Ala, doo ye musoo sindi, diŋ kuwo koleyaata wo bulu. Ite niŋ i diŋolu, ali la baluwo be sooneyaariŋ. Ɲiŋ bee hadamadiŋo ɲanta ka Allahu taala tentu. Wallahi, Ala la neemoo siyaata baake a la joŋolu kaŋ. Wo le ye a tinna niŋ i lafita ka Ala tentu, Kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam, ye a bankee: kana moolu jiibee mennu be i ye santo, moolu jiibee ite fanaa be fisiyaariŋ mennu ti. Tumo meŋ na a maŋ ke la ke kendeyaa ti. I si Allahu Taala tentu wo la. M be Allahu Taala tentu la, ate meŋ ye a loŋ ko ate le jarata ka tentu. M be salla la na kiilaa baa ma, Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa meŋ, a ye a bankee ko, a ko moo maŋ liimaaniyaa ate kiilaa la kiilaariyaa la, sallallahu alayhi wa sallam, moo meŋ a ye a konoo faa, a be a kalama a siiɲoo feŋ te a bulu. A ko moo-moondiŋ ye a konoo faa ka a siiɲoo tu konkoo la, a ko i maŋ laa ate kiilaa la kiilaariyaa la, sallallahu alayhi wa sallam. M baadiŋolu, i ye a loŋ ɲiŋ kumakaŋolu, niŋ ŋa i lamoyi niŋ hakkiloo la, a ka muŋ ne samba naŋ? Silaamoolu ye ke kiliŋ ti. Kaatu kiilaa la fo, sallallahu alayhi wa sallam, moo maŋ laa ate kiilaa la kiilaariyaa la, moo meŋ ye a konoo faa, a siiɲoo niŋ konkoo, a be a kalama. Ite ye i laa i kono faariŋ, i ye a loŋ ko i siiɲoo maŋ feŋ soto. I ye i laa wo ɲaama, i maŋ maakoyiri ke a la, a ko i maŋ laa ate kiilaa la kiilaariyaa la, sallallahu alayhi wa sallam. I ye a loŋ a maŋ ke ɲiŋ ti, i be taa duŋ na a la buŋolu kono ka a la dinkiraalu jiibee fo baluu be a bulu walla feŋ be a bulu, walla i duŋ a la bundiŋ kono, hani. A siyaata i niŋ moo meŋ be siiriŋ, wo la alihaaloo mu meŋ ti, i ka wo loŋ ne. Ite ye a loŋ feŋ te i siiɲoo bulu. Ite be kuubaa ke wolu la. I ka a domo a diyaata i ye ɲaameŋ. Ɲiŋ niŋ a la dimbaalu niŋ konkoo. E Ala, i buka paree faŋ ka a loŋ a siita ɲaadi. Niŋ i ye a je kiilaa ye ɲiŋ dinkiraa bambandi teŋ, sallallahu alayhi wa sallam, silaameyaa ye meŋ ɲiniŋ silaamoolu teema, ŋa ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti. I silaame ɲoo ye a je ko ite la baluwo be sooneyaariŋ, i be a kalama ate niŋ a la dimbaayaalu be alihaaloo meŋ to, i maŋ soŋ ka a maakoyi, wo koolaa a ka i je kuubaa ke wolu la. Silaameyaa ye baadiŋyaa meŋ fo, wo te sabati la. E Ala, ɲiŋ diinoo naata le ŋa baluu kayiroo kono. Ɲiŋ diinoo naata ŋa ɲoo muta baa kiliŋ faa kiliŋyaa la. Ɲiŋ diinoo naata le i ye meŋ kanu i faŋo yeŋ, i ye a kanu i baadiŋo yeŋ. M baadiŋolu, niŋ a keta teŋ, porobuleemoo be finti la mintoo le? Kaatu i ye a kanu le ite ye kayiroo soto. I ye a kanu le moo kana i la naafuloo kasaara. I ye a kanu le moo kana bula i la futuu musoolu teema. I ye a kanu le moo kana i la dimbaalu daajikoo tiɲandi. I ye a kanu le moo kana tooroo siindi i ma. I ye wo le kanu i faŋo ye. Niŋ ite ye ɲiŋ kanu i ɲoŋ baadiŋ musilimoo ye, e Ala, porobuleemoo be bo la mintoo maafaŋo la? Wallahi, ɲiŋ diinoo naata le ŋa baluu kayiroo kono jaŋ. Diinoo ɲiŋ naata le ka baluu kayiroo kono. Silaamoolu, ali ŋa ke kiliŋ ti, ŋa kayiroo kanu ɲoo yeŋ. Haa, niŋ wo keta, i be a je la ko n na silaameyaa si beteyaa. Haa, tumandoo baa to m be meŋ nooma Ala bulu, wo le mu arajannoo ti, Allahu Taala fanaa si wo dii n na. M be salla la wo kiilaa baa ma, sallallahu alayhi wa sallam, a niŋ a la dimbaayaa senuŋolu, a niŋ a la saahibe ɲummaalu, a niŋ moo-moondiŋ bulata wolu nooma fo janniŋ be ɲoo la juloo joo la. Wo le mu alikiyaamoo looluŋo ti. Ɲiŋ luŋo, baadiŋolu, wo le ye a tinna ali ŋa a kata baake ŋa ɲoo la hakkoo dii ɲoo la janniŋ be futa la alikiyaama. Niŋ i be a kalama moo meŋ na hakkoo be i la, a kata i ye a hakke daani janniŋ be futa la alikiyaama de. Kaatu hani a keta i wuluu faa le ti ɲiŋ luŋo, e Ala, niŋ a la hakkoo tarata i maafaŋo la, i wuluu faa si a kata puru a ye a la hakkoo soto i bulu, ate ye taa arajanna, ite ye taa jahannama. Ɲiŋ luŋo bee ka a kuŋo le miira. A be wo le ɲaama futuu kee niŋ futuu musoo, niŋ a ye a tara musoo la hakkoo be i la, i maŋ a dii a la duniyaa jaŋ, e Ala, a si bula a nooma alikiyaamoo looluŋ, puru ate ye kana, ite ye duŋ. A be wo ɲaama kewo fanaa la hakkoo musoo kaŋ, niŋ a maŋ a soto, alikiyaamoo looluŋ, a si bula a la hakkoo nooma, puru ate ye kana, ite ye duŋ. Ɲiŋ luŋo bee ka a kuŋo le miira. Wo le ye a tinna boroo ka naa ɲiŋ luŋo. Muŋ ne ye a tinna? Meŋ na hakkoo be i la, niŋ a ye i je, a kanta bula i nooma ka a fo ko n na hakkoo be ɲiŋ na, ɲiŋ kamma la ate si kana, ite ye duŋ. Alamaa Allahu Taala ye ɲiŋ luŋo sooneyandi n niŋ ali muumee bee ye. Alamaa Allahu Taala ye m maakoyi ŋa ke ɲoo la hakkoo diilaa ti, janniŋ be futa la Allahu Taala ma. Niŋ wo bota jee, m be ali muumee bee kontoŋ na niŋ silaameyaa kontondiroo la, niŋ wo le mu fammajiyo kontondiroo, baadiŋyaa kontondiroo, wo le mu ko assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alamaa Allahu taala ye a la kiisoo ke nte niŋ atolu muumee bee ye. Niŋ wo bota jee, m be kafoo la alifaalu muumee bee kontoŋ na, kabiriŋ santo fo duuma, moomondiŋ be jee, kabiriŋ nomba foloo fo nomba labaŋ. N na alifaalu mennu be n fee gurupoo kono, m be i muumee bee kontoŋ na, aniŋ n na kumakaŋo ka futa moomondiŋ ma gurupu wo gurupu kono, n na kontoroo be i muumee bee ye. M be duwaa la moo muumee bee ye kayiroo la, m be duwaa ɲiniŋ na moo muumee bee bulu. Alamaa Allahu taala ye kayiroo ke n niŋ m baadiŋ musilimoolu muumee bee ye. Alamaa Ala ye wo ke a la Alayaa buuɲaa kamma, a ye wo ke a la kiilaa niŋ a la dimbaayaa senuŋolu buuɲaa kamma. اللهم صل على محمد. Niŋ wo bota jee, m be kafoo la seekoo kontoŋ na, meŋ keta Seikh Ibrahima Jasi ti France bankoo kaŋ, a niŋ a la dimbaayaalu, m be a kontoŋ na baake. N na karamoo fanaŋ te kundiŋo, Seyid Sirif Usman Madan Haidara, m be a niŋ a la dimbaayaalu kontoŋ na, kaatuŋ n na kumakaŋo ka futa Maliyaŋolu fanaa ma le, wo le ye a tinna kontoroo ka taa a fanaa kaŋ. N na walaa daa bii, komi n na walaa daa tambilaa, n na tafsiiroo meŋ m be a kaŋ, komi tafsiiroo n ka a tee naati, niŋ tumoo meŋ na waatoo domandiŋ be m bulu, n ka tafsiiroo samba naŋ. Niŋ detoo be keeriŋ waatoo meŋ na, n ka a jiibee niŋ ŋa bundaa meŋ samba nuŋ na, ŋa wo samba. Bari tafsiiroo la karoo la de, niŋ ŋa a je ko waatindiŋ be m bulu, m be firiŋ waatoo le n ka a tee samba naŋ. Bii niŋ a diyaata Ala ye, komi n loota tafsiiri tambilaa, Suuratul Yunus a la aaya 22, tumoo meŋ na aayoo ɲiŋ labandulaa, Allahu taala daalita jee ka a fo, لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. Ka a fo Ala ye daameŋ, niŋ i ye n kanandi ka bo ɲiŋ masiiboo kono, m maŋ tu ɲiŋ fankaasoo kono jaŋ niŋ alibalaa, niŋ i ye n kanandi, tooɲaa tooɲaa m be ke la ite Allahu taala jayilaa ti. Almufassiruunolu ko wo koto, m be ke la ite Allahu taala batulaa ti. Niŋ i ye n yaamari meŋ na m be a ke la le, niŋ i ye n fatandi meŋ na m be a tu la jee le. I ye ɲiŋ laahidoo dii Allahu taala la tumoo meŋ na i be fankaasoo kono, saaɲiŋ i bee jikilateyita ka a fo ko i be kana la le. Allahu taala naata mun ne laa wo daala aaya 23-njaŋo to? A ko, فلما أنجاهم. Niŋ tumoo meŋ na nte Allahu taala ye i kanandi. Wallaahi, tumoo meŋ na i ye a je ko baabaliŋo be karoo muumee bee la, foɲoo be warariŋ, baabaliŋo mammanta dinkiraa bee la, saaɲiŋ i bee jikilateyita ka a fo ko ntolu be kana la le, i ko Ala ye, niŋ i ye n kanandi jaŋ, tooɲaa tooɲaa m be ite Allahu taala batu la le, anduŋ i ye n fatandi meŋ na m be a tu la jee le. Bari Ala ko, tumoo meŋ na ŋa i kanandi, إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق. إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق. Ala ko i si naa a je i be tilimbaliyaa ke la bankoo kaŋ, i si naa a je i be Ala sookoo ke la bankoo kaŋ a diyaata i ye ɲaameŋ, anduŋ a maŋ ke tooɲaa kaŋ ti. Jaŋ a maŋ ke tooɲaa kaŋ ti. Misaaloo fee, i ye a loŋ niŋ moo ye i tulu fadi, i ye a tulu fadi. Walla moo ye i baa neŋ, i ye a baa neŋ. I ye a loŋ baanendiroo maŋ beteyaa. Ka moo tulu fadi tilimbaliyaa kaŋ, a maŋ beteyaa. Bari niŋ moo foloo ye i baa neŋ, i ye a baa neŋ, a junuboo be ate le kaŋ, kaatuŋ ate le ye a foloo, ate le ye i tooɲee. Niŋ moo tawta a ye i tulu fadi, i maŋ muɲa noo, i maŋ sabari, i fanaa ye a tulu fadi, ite maŋ tilimbaliyaa ke de. I ye tilimbaliyaa ke, bari i ye a ke i la ɲantoo le kaŋ. Bari niŋ moo naata a ye moo tulu fadi, a maŋ kuu ke a la, i ye a loŋ ite ye tilimbaliyaa le meŋ maŋ ke tooɲaa kaŋ ti. Wo le ye a tinna Ala ko, إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق. I si naa a je i be Ala sooko la bankoo kaŋ, i be tilimbaliyaa la moolu kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, i ɲinata i ye laahidoo meŋ taa Ala ye fankaasoo kono. I ɲinata tooroo laata i kaŋ tumoo meŋ na i ye laahidoo meŋ taa. Allahu taala ye wo le fo. Niŋ tooroo laata hadamadiŋo kaŋ, i si a je a si a ɲaa tiliŋ Ala la. A ye Alabatoo siyandi, a ye wirdoolu siyandi, a ye suuto naafiloolu siyandi. Bari a be meŋ nooma, niŋ Ala taata ka wo dii a la, i ka a fo ko meŋ ka sii a ɲaa la suutoo ka Ala daani, wo te ɲiŋ ti. I si a je baaroolu la meŋ, aniŋ moo meŋ ka sii a ɲaa la suutoo, i ka a munta wo moo kiliŋo te ɲiŋ ti. Bari Allahu taala ye mun ne laa wo daala? A ko, يا أيها الناس, atolu hadamadiŋolu. Jaŋ Ala maŋ moo bo moo to. A maŋ a fo moo mennu liimaaniyaata jaŋ de. Yaa ayyuhan naasu, atolu hadamadiŋolu, biriŋ kaafiri fo silaame. Kaatu meŋ be naa kaŋ, a be moo bee le ye. Kaafiri kuu te jee, silaame kuu te jee. Yaa ayyuhan naasu, atolu hadamadiŋolu. Innamaa baghyukum, ali la tilimbaliyaalu, ali ka moolu tooɲi meŋ na, ali la Ala sookoo ɲinnu, ali la kuu jawu keɲolu muumee bee, alaa anfusikum, a bee be atolu le kaŋ de. Wallaahi, niŋ i ye moo tilimbaliyaa bii ite bulu, i semboo be a ɲaa. I bulata a la futuu musoo nooma, a be a kalama, a te kuu noo la jee. Kaatuŋ fentaŋo le mu, niŋ a ye a siyaa, musoo si a futuwo faŋo saa, a si tu musuntaŋyaa to. Walla i be a la koridaa le taa kaŋ bulu semboo kaŋ. Walla i be a la naafuloo le kasaara kaŋ, a be a kalama, a te kuu noo la jee. Ite ka a miira i ka a ke ate le la. Bari i ka a ke i faŋo le la. Mun ne ye a tinna i ka a ke i faŋo la? Allahu taalaa be naa wo fo la, a ko: mataa'al hayaatid dunyaa. Ɲiŋ duniyaa baluwo niidiyaa sutiyaata baake. Wallaahi, niŋ i ye i miira, ite ye mansakee jolu jelu le loŋ, mennu ye tiloo ke, i ye moolu tooɲi, i ye moo jelu jelu le loŋ, suŋolu le mu i ti, i ye moolu la bundaalu kati, i ye moolu faa i la naafuloolu nooma. Bii i be mintoo le? A ka munta wolu doolu nene maŋ naa ɲiŋ duniyaa kono jaŋ. Wallaahi, Ala ko ali ka a ke ali faŋo le la. Jaŋ a jarita ŋa n hakkiloo tu baake. I be feŋ wo fendiŋ ke la, a kata i ye a ke Ala kamma. Pour ɲiŋ kamma la Allahu taalaa si i sara a kendoo la. Kana soŋ i ye Ala sooki. Tumoo meŋ na i si a tu noo jee. Hadamadiŋo maŋ timma de. Seetaanoo ka sii i la waatoo doolu. Wallaahi, i ka kuwo doolu ke, i faŋo labaŋ i ka nimisa: mun ne ye a tinna nte sonta ka ɲiŋ ke? Wo le ye a tinna lonnaalu ko tuuboo la saratoo a te baayi la fo i be junuboo meŋ na, i ye a londi, i ye nimisa: mun ne ye a tinna nte sonta ka ɲiŋ baaroo ke? I ye a loŋ wo to ka a yitandi ko Seetaanoo ka hadamadiŋo tenenendi le waatoo doolu. Yaa, niŋ i wulita i ka bo i faŋ kalama, jee le i ka a londi i be sookoo meŋ na. I ye nimisa, i ye ɲiŋ ŋaniya n te a ke la koteke, Ala ka wo yamfa le. Bari i ye a ke bii, i ko n nimisata, i maŋ junuboo baaroo ɲiŋ londi, i kontineeta a la, ko i ka a fo la kufru istihzaa, ka jele Ala ma kaafiriyaa, i ye a loŋ ɲiŋ maŋ beteyaa, bari Ala n be a ke la le. Haa, Ala ko a bee be atolu le kaŋ, ali ye tilimbaliyaa wo tilimbaliyaa ke, ali ye Ala sooki wo Ala sooki ke. Wallaahi, i la Ala sookoo, niŋ Ala ko i ye ɲiŋ ke, i maŋ soŋ ka wo ke. Wallaahi, i ka a ke i faŋo la, kaatuŋ a buka Ala toora feŋ na. Ala be a la, Ala ye a la le, janniŋ a ka ite daa, janniŋ a ka daafeŋolu faŋo daa. Daafeŋolu la daa, aniŋ i la dadaabaliyaa, a maŋ feŋ nafaa Ala ye, a maŋ feŋ tiɲaa a ye. Wo kamma la niŋ Ala ko i ye ɲiŋ ke, a misaaloo mu ɲiŋ ne: tubaaboolu niŋ i ye jooraŋo dadaa, i ka kayitoo dadaa jooraŋo la ka a yitandi ko ɲiŋ, niŋ i ye ɲiŋ kuu kaari ke jooraŋo ɲiŋ na, a si siimaayaa. Mennu be a bala, niŋ i ye wo saratoolu buuɲaa, jooraŋo ɲiŋ si siimaayaa i bulu la. Kaatu itolu le ye a dadaa, itolu le ye a loŋ. Ala ye ite fanaŋ dadaa ka i bondi sotobaliyaa to. A naata ka i fintindi mani jiyo kono ali hekka to. Ka i sotondi, ka i ke hadamadiŋo daa faariŋo ti. Ala le ye a loŋ mun ne beteyaata ite hadamadiŋo la. Hani a tara ite ye a je ko ɲin ne mu n na niidiyaa ti, bari Ala le ye a loŋ ko meŋ beteyaata ite la. Yala ka bula wandi musoo nooma, i niyo ka lafi ɲin ne la. Bari niŋ i mutata wo dinkiraa to, yaa Ala, moo meŋ dilla te la, a bee ka jutu i la le. Saayiŋ i felee keta dooyaa moo ti moolu bulu la. Wo to Ala le ye a loŋ i la buuɲaa be meŋ to. Ala le ye a loŋ i la kayiroo be meŋ to. Wo to niŋ a ko i ye ɲiŋ ke, niŋ i bulata wo nooma, i la kayiroo be wo le to. Niŋ i bulata wo to, i la saama be wo le to. Niŋ i bulata wo to, i la buuɲaa be wo le to. Wo le ye a tinna Ala ko, ali ye Ala sookoo feŋ wo fendiŋ ke, niŋ kendemaa mu, a be atolu le ye, niŋ jawumaa fanaa mu, a be atolu le ye de. Kaatu ɲiŋ duniyaa baluwo sutiyaata baake, mataa'ul hayaatid dunyaa. Duniyaa baluwo sutiyaata baake. Niŋ i la baluwo banta, saayaa naata i kaŋ, ite be jikiriŋ moolu minni la, i ka Ala sooki puru ka naa dii moolu minni la, i maŋ soŋ ka Ala batu moo menni kamma. Ala, niŋ saayaa naata i kaŋ, saayaa malaayikoo ye niyo bondi. Wallahi, ɲiŋ mu kaawakuwo ti, miiroo be jee, hadamadiŋo ɲiŋ, mennu laata a la ko a niŋ Ala be beŋ na. I ka Ala sooki moo mennu ye, i ka tilimbaliyaa ke kuwo mennu to puru moo mennu kamma, niŋ saayaa naata, i niyo bota i jaatoo kono, wolu le ka moolu kumandi ka kafu ɲoo ma, puru i ye i samba i la kaburu koo kono. Saaɲiŋ moo maŋ suula i la koteke. I be muru la jumaa le kaŋ? I bota Ala meŋ yaa. Saaɲiŋ niŋ Ala le semboo be ite ɲaa, Ala ko i ye kana ɲiŋ ke, Ala ko i ye kana minni ke, ite loota wolu le kaŋ. N baadiŋolu, hani duniyaa jaŋ, moo meŋ semboo be i ɲaa, a ko i ye, n na ɲiŋ bundaa la, kana ɲaamoo boŋ jee. A ye a fo i ye, i ye a kalamuta, a ye a koleyandi i ma, a ye i kali. Ite naata ka ɲaamoo boŋ wo bundaa la. Niŋ ite ye wo sembetiyo je, meŋ semboo be i ɲaa, a ye i kali i ye, kana ɲaamoo boŋ jee, noonte m be masiiboo ke la i la. Wallahi, niŋ i ye a je waatoo waatindiŋ, i niŋ wo terenta ɲoo la, i be ke la ɲaameŋ na, fo i niŋ Ala meŋ ye a loŋ. Saaɲiŋ Ala ye ite daa, a ye i bula duniyaa jaŋ. A ko i ye kana ɲiŋ ke, mennu maŋ beteyaa. Kuwolu ke mennu ye a loŋ ko wolu le kayiroo be i kaŋ: baadiŋyaa coki, tiliŋ i la futuu musoolu teema, i diŋolu bula sila kendoo kaŋ, kana i baadiŋ musilimoolu haasidiyaa, kana faniyaa fo moolu ye, kana moolu jamfaa niŋ i laata i la. Niŋ i ye laahidoo taa, a timmandi. Hina i baadiŋolu la, i ye hina Ala la daafeŋolu la. Ala ye ɲiŋ ne fo i ye. Kana moolu la feŋo kasaara i bulu. Kana i semboo waafi moolu kaŋ. Kana sembetiyolu dooyaa ka a fo ko nte mu sembetiyo le ti. Semboo bee mu Ala le taa ti. Saaɲiŋ ite maŋ soŋ wo la. Saaɲiŋ niyo bota i jaatoo kono, i ka Ala sooki mennu kamma, wolu kafuta ɲoo ma ko ŋa a samba a la kaburu koo kono, ka a samba Ala ye. Ee Ala, n baadiŋolu, ɲiŋ dinkiraa maŋ diyaa de. Niŋ a tara nuŋ ka furewo la kumakaŋo moyi, Kiilaa ye meŋ fo, sallallahu alaihi wasallam, a ka wuuroo meŋ ke teŋ nuŋ, kumakaŋo ɲiŋ, niŋ hadamadiŋolu niŋ jinoo ye a moyi teŋ nuŋ, a si ke sababoo ti a ye i bee samba alikiyaama. Niŋ i ye i samba kaburu koo kono jaŋ, Kiilaa ye a bankee, sallallahu alaihi wasallam, a ko saayaa waatoo, feŋ saba le ka furewo dandaŋ: a la naafuloo, a baadiŋolu aniŋ a la keebaaroo. A ko bari fuloo bee ka muru le, a niŋ kiliŋo le ka jii. I la naafuloo miŋ i maŋ ɲininɲaa jiibee a la, ee Ala, niŋ i faata, wo ka daŋ i kooma le. Biriŋ musoolu si sobi, diŋolu si sobi ko n faamaa te bo la ɲiŋ kuuraŋo to, i la naafuloolu, wolu ka tara wolu garde kaŋ. I la caaboolu, i la naafuloo be dinkiraa meŋ to caaboolu, i la koridaa kayitoolu. Saaɲiŋ wolu ka i ɲaa tiliŋ i la naafuloolu la, kaatu saaɲiŋ i ye a je ko saaɲiŋ ite la kuwo banta le, moo maŋ suula ite la. Wallahi, i be taa, wo Ala, i ye Ala sooki wolu mennu ye, wolu fanaŋ niŋ i ye i samba kaburu koo to, i ka daŋ jee le. I ka i jindi kaburu koo kono. I niŋ mune ka jii? I dammaa aniŋ i ye meŋ baara. Niŋ kendemaa lemu, alhamdulillah, Alamaa Allahu taala ye m bee taa ke wo ɲaama. Niŋ wo tanoo lemu, Alamaa Allahu taala ye m bee kiisa wo ma. I ye meŋ baara, i niŋ wo le be jii la. Wo to a jarita hadamadiŋo hakkilimaa meŋ laata a la a niŋ Ala be beŋ na, i be meŋ baara la, a ye ke Ala taa ti. Wallahi, ɲiŋ ne mu m bee la kayiroo ti de. Ala ko kana ɲiŋ ke, i ye wo tu jee, Ala ko ɲolu ke, i ye bula wolu nooma, i ye hadamadiŋolu tu jee. Wo le ye a tinna Naa Ayisa, radiyallahu taala anha, Muawiya ye leetaroo kii a ye, komi ɲiŋ kamma la a ye a kawandi, a ye a hakkiloo bulandi Kiilaa la bankeewolu la, sallallahu alaihi wasallam. Naa Ayisa ko a ye ko, radiyallahu taala anha, ummul mu'minin, mu'minolu baamaa, a ko ŋa ɲiŋ moyi Ala la Kiilaa la, sallallahu alaihi wasallam: Moomondiŋ ye Ala sooki ka moolu la duɲoo ɲiniŋ, a ko luŋo meŋ na moolu be i baŋ na i to, i ye wolu mennu la duɲoo ɲiniŋ, niŋ saayaa naata i kaŋ, luŋo meŋ na wolu be i baŋ na i to, ka i samba Ala ye, Ala fanaŋ si a buloo bondi i koto, kaatuŋ i ye moolu la duɲoo le ɲiniŋ, i maŋ suula Ala taa la. A ko bari moo moo diŋ fanaŋ ŋa Ala la duɲoo le ɲiniŋ, i ye moolu tu jee, hani duniyaa bee ye baŋ i to, niŋ luŋo meŋ na saayaa naata i kaŋ, wolu mennu ye i buloo bondi i koto de, niŋ i ye i samba i la kaburu koo kono, Allahu taala si a buloo dundi i koto, kaatu i ye ate la duɲoo ɲiniŋ, i maŋ suula moolu taa la. Hadamadiŋo ɲanta baaroo ke la teŋ ne. I be meŋ ke la, i ye a ke Ala kamma, niŋ i be meŋ tu la jee, i ye a tu Ala kamma. Ala ko duniyaa baluwo wuccoo sutiyaata. Summa a ko wo koolaa, baluwo labaŋo koolaa saayaa naata. Summa ilayna marji'ukum. Wo koolaa ali bee be muru la nte Allahu taala le kaŋ. Alamaa Allahu taala ɲiŋ luŋo sooneeyandi nte naatoolu muumee bee ye. Wallaahi, i ye Ala sooki moolu mennu ye, i maŋ soŋ ka Ala la yaamaroo labatu moo mennu kamma, tumoo meŋ na wolu ye baŋ i la, i be muru la Allahu taala le kaŋ. Ala ko ali be muru la nte Allahu taala le kaŋ. Fanunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna. Wallaahi, nte Ala si naa a konta ali ye kiliŋ kiliŋ, ali ye feŋ wo feŋ diŋ baara. Kaatu i be dinkira wo dinkira, i be kuu wo kuu diŋ to, i be alihaala wo alihaala to, biriŋ i be meŋ miira kaŋ, i be meŋ ke kaŋ, i be meŋ fo kaŋ, Allahu taala be a bee kalama. A la malaayikoolu fanaa be a bee safee kaŋ kiliŋ kiliŋ. I ye a loŋ muŋ ne ye alikiyaamoo koleyaa? Faniyaa buka taama noo jee, kaatu meŋ be kiitiyo ke la, wo le mu seedoo ti. Ala meŋ be kiitiyo kuntu la hadamadiŋolu teema, meŋ be kiitiyo kuntu la daafeŋolu teema, wo Ala le mu seedoo ti. I ye a loŋ kuu te nukuŋ noo la wo to. Seedoo wo le be kiitiyo kuntu kaŋ, kuwo keta meŋ ɲaa la. Wo to hadamadiŋolu, ali ŋ si ɲiŋ dinkiraa miira baake, ŋa a loŋ ko luŋo be jee le, m be seyi la Allahu taala ma. Wallaahi, a jamfata, a sutiyaata. Saayaa, ate ka naa le baghtatan. I buka a waatoo loŋ. Ee Ala, moo jamaa keta furee ti, i maŋ sii wo luŋo saayaa kamma. A be teŋ ne de. M bee kiliŋ kiliŋ na taa be sii la teŋ ne. I te bo la a kalama. Meŋ beteyaata wo to hadamadiŋo la, meŋ ko a laata Ala la, i niŋ Ala be beŋ na, wo le mu i ye i paree Ala kamma, a ye i bula meŋ na i ye wolu ke, a ye i fatandi meŋ la i ye wolu tu jee. M baadiŋolu, m be tafsiiroo loo la jaŋ, m be a kumfaa la bundaa miŋ na, wo le mu bay'atul islamiyati, meŋ naata Suratul Mumtahina la aaya 12, meŋ naata Suratul Bakara la aaya 27, meŋ naata Suratul Hadidi a la aaya 8, meŋ naata Suratul An'ami a la aaya 152, meŋ naata Suratul Nahali a la aaya 91. Wo le mu silaameyaa la duŋ kaŋo ti. N dalita ka a fo, bari a foo kana ali toora. Kuma kende kiliŋ ka a seyinkaŋ, wo le fisiyaata kuma kuntaŋo wuli wuloolu ti. N ko hadamadiŋolu ye kafoolu londi, ŋa duŋ kaŋolu ke a la, ŋa saratoolu ke a la, biriŋ na WhatsApp groupolu, na saatee kafoolu, mansakundaalu, i ye saratoolu le ke. Niŋ i be ke la mansa ti, niŋ i be ke la mansa ti, banku diŋolu ye karatee fayi i ye fo i gaɲeeta, i buka mansayaa palaasoo taa, i maŋ laahidoo taa bankoo ye ko, bankoo la saratoolu m be i buuɲaa la le, m be dookuwo ke la tiliŋo niŋ tooɲaa la, hani a tara moo jamaa ka wo laahidoo taa, a buka naa ke a ɲaama. Kaatu muŋ ne ye a tinna, niŋ i ye laahidoo taa, niŋ i keta moo ti meŋ laata Ala la ko i niŋ a be beŋ na, i be wo laahidoo le kanta la. Silaameyaa fanaa la duŋ kaŋo mu laahidi wooro le ti. Anduŋ bee ye a loŋ ko niŋ ɲiŋ laahidi wooro sabatita, kayiroo si sabati silaamoolu teema, kayiroo si sabati duniyaa kono, moolu si baluu kayiroo kono. Kaatu a foloo, i ye laa a la Maarii te keriŋ fo Ala. Ate le mansoo ti meŋ ye daaroo ke, anduŋ ate le be a labaŋ na, semboo bee tiyo mu ate le ti. I ye a loŋ niŋ i ye wo laahidoo taa ko Maarii te keriŋ fo Ala, saɲiŋ i laata wo la, i laahidoo taa Ala ye. Ko i te fula kafu la a ma. Ala ye moo kiliŋ ne ti, saaɲiŋ n te fula kafu la i ma. Wo to Ala ko feŋ wo feŋ ndiŋ i be wo ke la le. I ye laahidoo taa ko n te suuɲaaroo ke la, kaatu ɲiŋ ne mu feŋ ti meŋ ka problemoo siyandi society kono. Moo moo niŋ i ye a loŋ ko i la a la naafuloo i ɲaata a noo, i lafita ka a suuɲaa ka a kasaara, i niŋ wo te ke la kiliŋ ti abadan. Silaameyaa duŋ a baadiŋyaa le ɲini. Wo kamma la a ko i ye laahidoo taa n te suuɲaaroo ke la, ɲiŋ kamma la lannayaa ye sabati i niŋ i ɲoŋ silaamoolu teema. I be laahidoo taa la n te jeenoo ke la, a te kiliŋo lannayaa ye sabati ali dammaalu teema. I be laahidoo taa la n te n diŋo faa la, kaatu i ko jaahiliyaa waatoo kaafiri kewolu, jaahili kewolu le ka i dimmusoolu kendoo saaree, ko dimmusoolu wo nafaa te a la. Kamma la silaameyaa ko i te ke la silaamoo ti fo i laahidoo taa n te n diŋo faa la. Bari n te moo le faŋo faa la. I be laahidoo taa la n te nambara ke la n siŋo koto, n te a ke la n buloo koto. Nambaroo siŋo koto, a boo kono musoo ye harijee taa kee koteŋ ɲini, a ye naa wo ke keemaa taa ti. Buloo ye feŋ saayiŋ, i la pataraŋo laata i la a ye i kii, i la boosi laata i la a ye i kii, taa ɲiŋ feŋ kaari saŋ. I niŋ bitikitiyo ye beŋ, dalasi 100 le mu, i ko i ye a ke 1000 ti. A ye wo safee faktiroo to, a ye a tara wo te, wo nambaroo wo niŋ a ɲoŋolu. I be laahidoo taa la niŋ kiilaa ye n bula baara ɲimmaa meŋ na, n be a ke la le. Moo wo moo niŋ ŋa ɲiŋ laahidoolu buuɲaa, billahi, i si ke silaame kendoo ti. Niŋ i kontineeta teŋ fo i faata, Ala la arajannoo sikkoo te jee i be duŋ na. Kaatuŋ kiilaa le ko a la saahiboolu ye Bukhari kono hadiisoo meŋ ye a muta Ubadata bun Samiti bulu. A ko niŋ meŋ lafita arajannoo la, i ye naa ɲiŋ laahidi wooroo taa, komi Suratul Mumtahina ye a fo ɲaamiŋ. I ye a fo kiilaa ye ko niŋ meŋ ye a taa duŋ, i ye doo tiɲaa duŋ, sallallahu alaihi wasallam. A ko niŋ meŋ ye a tiɲaa, i ye doo tiɲaa, a la haddoo mu meŋ ti, a la hakkoo meŋ ti, wo le be bo la i to. Niŋ wo bota saaɲiŋ, i la arijana duŋ hani saaɲiŋ a sabatita. I ko niŋ meŋ ye a taa duŋ, i ye a tiɲaa, Ala ye i sutura a kaŋ. A ko wo la kuwo kiitiyo be Ala bulu, niŋ a diyaata Ala ye a si yamfa a ma, niŋ a diyaata a ye a si a muta a nooma, kaatu ite le laahidoo taa i ye a boroto. Bari moo meŋ niŋ i maŋ a taa, kiilaa maŋ diyaamu wolu kaŋ, sallallahu alaihi wasallam. Aduŋ nte ŋa a miira n na bataa bee kuŋo mu arajannoo le ti. Wo le ye a tinna n ka ɲiŋ kumakaŋo seyinkaŋ waati waatindiŋ. Kaatu niŋ meŋ ye a ke i maŋ a ke nte yeŋ. Nte ŋa meŋ loŋ domandiŋ meŋ Ala ye n londi a la, ka wo fo mu n kaŋ waajiboo le ti. Wo le ye a tinna n ko Ala ko a la kiilaa ye, qulil haqqu min rabbikum man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Tooɲaa fo doroŋ, kaatuŋ tooɲaa ka bo ali Maariyo le bulu. Niŋ a diyaata meŋ yeŋ a ye laa a la, niŋ a diyaata meŋ yeŋ a ye balaŋ a la. Wo le ye a tinna silaameyaa la duŋ n ka laahidi wooro ɲiŋ, ka a seyinkaŋ jamaa jamaa niŋ waatoo be n bulu, ɲiŋ kamma la silaamoolu si a fahaamu, kaatuŋ kiilaa ko niŋ meŋ lafita arajannoo la, i ye a taa, niŋ i ye a timmandi, i be duŋ na arajannoo kono. Silaameyaa diinoo tooɲaa meŋ ti, Alamaa Allahu ta'ala ye wo le deemaa, Alamaa Allahu ta'ala ye n ke wo le deemaalaa ti, Alamaa n baluu la silaameyaa kaŋ, Alamaa n faa la a kaŋ, n ka meŋ fo ali ye niŋ tooɲaa le mu, Alamaa Allahu ta'ala ye n deemaa. Ali dimmaa le mu, ali la taaliboo doolu doomaa meŋ keta Ustaz Kisima Konte ti. Niŋ n siita jaŋ n be a fo la ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin.